Kardəm co zəvoni, bo mı tolışi qəp bıjən. Az bə həməştə coni, tə mı tolışi qəp bıjən, e. Çiç kardəm co zəvoni, bo mı tolışi qəp bıjən. Az bə həməştə dəli, tə mı tolışi qəp bıjən. İzə tolış, oy ğəm məkəş, dəliku beməkə otəş, tə bə dınyo tolış oməş, tə mı tolışi qəp bıjən. İzə tolış, boy ğəm məkəş, dəliku beməkə otəş, tə bə dınyo tolış oməş, tə mı tolışi qəp bıjən, bo mı tolışi qəp bıjən. Çiç kardəm co zəvoni, tə mı tolışi qəp bıjən. Az bə həməştə coni, tə mı tolışi qəp bıjən. Çiç kardəm co zəvoni, bo mı tolışi qəp bıjən. Az bə həməştə dıli, bo mı tolışi qəp bıjən. Səlom, xosə tolışon, xosə boylion, xosə hovon, bütün azərbaycanlion. Umşanqo zındon, həmə qəşəng zındon ki, umşanqo oxonə çoşənbə. Şımə şənbə, yəni kulə şəvi təbrik kardəm. Həmən ki navədə Nəvuzə id omedə. Bütün azərbaycanlion, bütün tolışon, həmən çanə çəmə Azərbaycanədə çı millətiku fərğış ni, kom milləte. Əsos əve ki, həmə azərbaycanlimon. Şıməni çı oxonə şəvi, oxonə çoşənbə şəvi, tırkon ilaxır çərşənbə votdən əni. Yəni şımə şənbə təbrik kardəm, navədə omə Nəvuzə idi təbrik kardəm, çımı xosə hovon, xosə boylion. Əve bəştə ğarzım zıne ki, dı qılə ğəşənqə tolışə nəğmə şıməni təbrik bıkəm. Jondəm ki ın çəmə yolə boyli İzzətəli bilə nıvıştə ın ğəşənqə sıxanon, dımı tolışi qəp bıjən, bo mı tolışi qəp bıjən, bə şımə dıli ve bənışte. Çunki çımi musiqi bə mı məxsuse, sıxanonən bə çəmə yolə bilə, çəmə yolə boyli, bə İzzətəli məxsuse. Həmə şıməni təbrik kardəm. İ kərən navədə omə Nəvuzə idi təbrik kardəm.